Prepare a special song around that theme, and I couldn't really find a soundtrack or a song that I could sing that really fit that theme, so I just kind of came up with my own little song. So it goes like this. There will be victory in the valley, though my life has had its own trials. There I would say the preaching has been done and we can go home. But at the same time, I don't think I would do justice if we go back home and my wife doesn't sing here, All right now. or my special group doesn't sing. So at this point, I think I will invite family singers to come here with me and sing with me. I thought of inviting my partner in crime so that he can help me do the work as quickly as possible. Ndaganiza zoti ndimufunse mnzangayu kuti andithandize kuti mwina mwake tingatsirizepo msanga. Nthawi yapita. The time is gone. Tifume luŵiro muno. We need to go out quickly here. I know people are asking themselves, when are we going to be done in here? Ndikudziwa kuti anthu akudzifunsa kuti kodi titsiriza nthawi yanji muno. Kweni timalizgenge luŵiro nkhanira. But we are going to finish very quickly. I know Wi-Fi is in here. Ndikudziwa kuti akuti muli Wi-Fi muno. And ŵanthu ŵanandi ŵachimbilirenge kuti ŵarute ku Wi-Fi ŵambe kuwona vinthu vawo. And a lot of people will rush to the Wi-Fi so they can start looking at stuff. Please, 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 chonde naŵeya. I am begging you, please. Mungarutanga ku Wi-Fi uko cha. Don't go to the Wi-Fi. Tiye tipempherere lumoza muno. Let us worship together here. Kweni para upharazgi wane mutondekenge kuwurondezga, But if you fail to follow my sermon, nkhumba mumanye vinthu vitatu ivi. I want you to know these three things. Kuti Chiuta wakukhumba wamtumbikeni. That God wants to bless you. Kweni kuti wamtumbikeni, But for Him to bless you, mukuyenera kujiŵika imwe mu ndondomeko iyo Chiuta wangamtumbikirani. You need to position yourself so that God can bless you. Chachiŵiri, The second thing, kukhalira lumoza nchinthu chiweme. Living together is a good thing. Ndipo mukuyenera kuvwirana mu kwenda mu ndondomeko iyo Chiuta wakukhumba kuti wamuvwireni. And you need to help each other to position yourself for God to bless you. Chachitatu, The third thing, kutonda kwa Yesu Khristu The victory of Jesus wakumupani kuŵa ngati chikumbusko chakuti imwe panthazi muwone kuti Chiuta wenda nase. is a reminder to you to know that Jesus has been with us in the past. Nkhumba niwonge ŵanthu wose awo ŵatora mbali mwahuno mu service yithu ya mwahuno. I want to thank all those who took part in this service today. Talumba, children's story. Talumba for the children's story. Nkhudokera nga nane ningakhala pasi kupulikizga mastori awo ukuyowoya. I wish I could also sit down and listen to the stories that you tell. Tapiwa, Tapiwa, nawonga chomene. I'm thankful to you. Jonathan for the good introduction. I thank you, Jonathan, for the wonderful introduction. Ŵarongozgi, nawonga. Mr. Taulo, I thank you. Family singers na waliyose uyo watora mbali, nawonga chomene. Family singers and everyone who took part, I'm thankful to you. Nkhumbaso niwonge mose imwe mwiza kuno mwahuno ku chalichi mwahuno. I want to thank all of you that came here to church today. In a special way, I want to thank, nkhumba niwonge the Supunis. In a special way, I'd like to thank the Supunis. Mai Supuni ndi mnzanga. Mai Supuni is a friend of mine. Takhalira limodzi kuno nthawi yaitali. We have been here together for a long time. Agogo, takondwera kuti mwabwera. Grandma, we are thankful that you are here. And bambo, takondwera kuti mwabwera. And Mr. Supuni, we are thankful that you are with us. Mai anga anamwalira last year. My mother passed away last year. And before she passed, we stopped calling her Mai, we started calling her Agogo. Ndipo asanamwalire timawatchula kuti agogo asanamwalire. Nde inuyo panopo takuchotsani kuti sindinu mai iyayi, ndinu agogo athu. Now we are no longer calling you mother, we are calling you grandma. Tikakuonani takondwa kuti mwabwera. When we see you, we are very happy that we have seen you. 1987. Chaka cha 1987, I don't know whether to do English or Chichewa. 1987. 1987. Ine nili mwana wa mlimi. I am a child of a farmer. And mukuŵa na ŵanthu awo mukugwira nawo ntchito chaka chose. And you have people that you work with all the time. Para mukukhala mwanandi, ŵanyakhe ŵakurwara. When you are living together as a group, some fall sick. And chifukwa cha icho nkhaŵa yumoza uyo wakatumikiranga kukatora ŵanthu ku chipatala uku kukaŵatora ku chipatala. And because of that, I was the person who would usually take the sick people to the hospital and then bring them back home. Nyengo iyo nkhatemwanga chifukwa chakuti kwa ine kukaŵa kwendesa galimoto. At that time, I loved it for me because it was a chance to drive the car. Nkhumanya ŵanyakhe ŵali muno sono ŵakukhumba kusambira kwendesa galimoto and ŵakupulikiska icho nkhung'anamula. And I know that there's people here that want to drive cars who understand what I'm saying here. Tikakayimanga pa Ekwendeni kuthura ŵarwari. We would stop at Ekwendeni Hospital to drop off the sick people. And then kuŵatora para tikufuma ku tauni. And then we would pick them when we're coming back from Mzuzu, going back home. At that time, Pa nyengo ira, nkhaona tuŵana tuŵiri. I saw two children. Mu Ekwendeni Girls Secondary School. They were inside Ekwendeni Girls Secondary School. At that time ine nkhalaŵiska kuti tuŵana utu tukuchitachi muno? At that time, I said, "What are these kids doing in here?" And then mlongosi wane wakandiphalira kuti yayi, tuli pa sukulu nato penepano pano. And then my sister said, "No, no, these kids are here. They are in school right here." Nkharuwako. I forgot. Kweni nyengo yati yafika, But when time came, nkhakumbukira tuŵasungwana tuŵiri tura. I remembered those two girls. Nati naganiza nkuti, ah, kweni kamwana kara nkhamwana. But when I thought, I said, "Ah, but that one was a little child." Mbwenu nkhafumba kukaya nkuti, kasi imwe, pakaŵa tuŵana tunyakhe pa sukulu apa. And I asked home, I said, "There were some kids at the Ekwendeni Girls Secondary School one time." Ŵakuti, ah, tuŵana uto nkhutumanya. And then the people at home said, "Oh yeah, we know those kids." Okay. Nkuti wali nkhu? But where are they now? Ŵakuti, ah, kweni kanyakhe kakuŵa ngati kali ku sukulu ku Bunda. And they said, "But one of those kids now is at Bunda College." Ine mukukhumba kwane nkhalimbikira kuti kamunthu aka mpaka niwone kuti kali nkhu. And in my heart, I said, I need to find out where this one, the one who's at Bunda College, is. I need to find out where she is. Mwamwaŵi, And luckily, nkhamsanga. I managed to find her. Nkhumba niyowoye za victory mu Rephidim. I want to talk about victory in Rephidim. Nkhayambako kunozga vya pasi. I started creating the ground, make sure that the ground was clear. Nkhalondezga na kulondezga na kulondezga mpaka namsanga. I followed my research until I was able to find her. Vinthu vose vikaonekanga kuti vili makora. Everything looked like it was okay. Kweni mbwenu nkhakumana na Rephidim. But I was met with Rephidim. Ŵakamanya kuti nili weak. They found out that I was weak. Nkhaŵa kutali. I was far away. And kuti niyowoye kwakuyana na umo nkhwena kuyowoyera, And in order for me to speak the way I know how to speak, pakaŵa patali. It was difficult. Kweni But kuyowoya story kuti iŵe ifupi, In order to make the long story short, victory is mine. Victory ended up being mine. Mwaŵi ngwane. The chance, the luck was mine. Ndicho nkhumba kuti imwe na ine That's what I want you and me tichezgepo mwauno. To discuss today. Pali nyimbo There's a song that says victory is mine. That says victory is mine. I don't know if Uncle Tawonga can help me with that. I don't know if, Uncle T, you can help with "Victory Is Mine." Victory is mine. Victory is mine. Victory. A little higher. Victory is mine. Victory is mine. Victory is mine today. I told Satan, "Let me behind me." Chikaŵa chimozimozi na ŵana ŵa Israele. It was the same thing with the children of Israel. Apa ŵakaŵa kuti waka ŵafuma mu Igupto. This was the time when they had just left Egypt. Iwo ŵakawona kuti ise nkhondo tarwa, tachimbira. They thought that they had run away, they had fought the battle, they had run away from Pharaoh. Kweni apa ŵakaŵa kuti ŵakhupuka waka Red Sea. And this time they had just crossed Red Sea. Chiuta wakawona kuti ŵanthu aŵa kuti nende nawo mu charo cha Palestine, God knew that in order for me to take these people to Palestine, ŵamuŵa na mantha uku ŵakuruta uku. They are going to be very fearful. Ŵanyakhe ŵamuwerera na kuwerera. Some will want to come back. Kweni wakaŵaphalira kuti ah, ipo sono nende nawo chakusikasika uku ku Rephidim. But God decided to take them around the way about. Na kukhilira kusika kwa Rephidim. And to go to Rephidim. Chinthu chimoza icho nkhumba kuti nimuphalireni, One thing that I would like you to know, And maybe nyengo iyi niyowoye na mwana wane Jonathan. And maybe now I should speak directly to my son Jonathan. And panji na imwe muno mu Malawi Church. But also maybe to all of you here in Malawi Church. Chiuta para waona kuti ungachikwaniska yayi chinthu, When God sees that you're not going to be able to do something, He will make you go through the other road. God is going to make you go the roundabout way. Kweni uko wakukutora uko, But where He is taking you, kuti wakukuphalira kuti kwamuŵa kupusu yayi. But He's not telling you that it's going to be easy that way. Kweni wakukuphalira kuti wakukhumba wakuwoneske kuti malo agha wakwendeskenge agha, But He wants to show you that wherever He's taking you, ghaŵe malo gha chikumbusko kwa iwe. It's going to be a place of remembrance to you. Nyengo zinyake kukuŵa kutonda. Sometimes it's a victory. Nyengo zinyake kukuŵa kutondeka. And sometimes it's failure. Whatever icho wakwendeskenge, Wherever God is going to lead you, wakhumba kuti wakusambizge na kuti malo awo ghaŵe malo gha chikumbusko. God wants to teach you so that that place could be a place of remembrance. Kasi Ameleki wakaŵa njani? Who was Amalek? Ameleki mu Baibolo ŵakuyowoya kuti ŵakaŵa ŵana ŵa Esau, The Amaleks in the Bible, they are said to be the children of Esau, awo ŵakakhalanga ku malo gha Mowabu. who were living in the land of Moab. Para mungati muwone mu Exodus kukwambirira uku, If you can see in the book of Exodus at the beginning, Chiuta wakuyowoya kuti God is saying, nendenge namwe. I'm going to be with you, Kweni but mukwenera kurondezga marango awo ine niti muphalireni. you have to follow the laws that I'm going to give you. Ŵati ŵafika pa Refidim, When they reached Rephidim, ŵakakumana na ŵana ŵa Ameleki. they met these children of the Amaleks. Ŵaameleki The Amalek, ŵakaŵa ŵana ŵakuti ŵakendendekanga waka, they were nomads. The Amaleks were people who were nomads. They were always moving from place to place. Ŵakendendekanga waka kulyeska viŵeto vyawo mu malo awo. They would take their animals from place to place, feeding them. Ŵati ŵafika pa Refidim, When they reached Rephidim, ŵakakumana na ŵana ŵa Israel. they met the children of Israel. Ine nkhumba kuti nati naŵerenga malo agha ghakanikumbuska nadi When I read this place, I was reminded kuti nyengo zinyake ise that sometimes we tikwenda mmalo angati ni gheneghagha. walk in places like this. Tikukumana na vipyo ngati ni ivo. We meet problems like these ones. Tikukumana na ŵarwani ngati ni awo. We meet enemies just like the children of Israel met the Amaleks. Ŵarwani aŵa para mukukumana nawo, When we meet these enemies, ŵanyake ŵakuŵa ŵakofya kujumpha nkhongono izo imwe mungaŵa nazo. some of them are more powerful and more fearsome than we can be. Ine ichi chakuti ningamuphalirani What I, nchakuti, can tell you is this. Nyengo zinyake vipyo ivi tikupokera ivi Sometimes the problems that we meet, vilipo kutisambizga. They are there to teach us. Kweniso timanye chinthu chimoza, But we also need to know this one thing, kuti mu kusambizgika kulikose uko tikusambizgika, that in the teaching that happens to us, in the learning that we take from this thing, Chiuta wakwenda nase. God is with us. Kasi ŵana ŵa Israele awo ŵakatonda uli? How did the children of Israel manage to get the victory? Aŵa mbana ŵakuti ŵafuma waka mu ukaporo. These are the children of Israel have just come out of slavery. Nchifukwa chakuti ŵakaŵa ŵanthu ŵakuchenjera yayi. It wasn't because they were clever people. Not panyake kuti ŵakaŵa na vyakurwera nkhondo vya nkhongono yayi. They did not even have strong weapons. Panji kuti ŵarongozgi aŵa ŵakaŵa nawo ŵakaŵa nkhongono yayi. Even their leaders were not that strong. Kweni chikaŵa chifukwa chakuti Chiuta wakaŵa nawo. But it was because God was with them. Para tikwenda na Chiuta, When we walk with God, and tili ku lwande lwake, and we are on God's side, kutonda titondenge nyengo zose. we are going to be victorious all the time. Nanga tingazingilizgika na muheni uyo, Even when we are surrounded by the enemy, tiŵenge ŵakutonda. we are going to be victorious. Chifukwa nkhongono iyo tili nayo Because the power that we have yikuŵa mwa Yesu Khristu. is coming from Jesus Christ. Apa tikuwona tili ti, para the scripture reading iyo tangupokera, We see here on the scripture reading that we read kuti ŵana ŵa Israel, they were threatened. We see that the children of Israel had been threatened. Chimozimozi ndimo ise nase tikuŵira ŵakofyeka nyengo zose. That's how it happens with us too. Apa tingati tiwone ŵana ŵa Israeli ŵakwamba waka kukondwa kuti ŵafuma mu Igupto. When we see here, we see that the children of Israel are so happy because they just left Egypt. They are trying to shake off visuzgo vyawo. They are trying to shake off their problems. Kweni murwani uyo But the enemy wakuwona kuti ŵanthu aŵa ŵanitimbanizgenge pa charu chane pano. sees that these people are going to confuse my program here. Nayowoya kale kuti ŵana ŵa Amaleki ŵakaŵa ma nomads. I've already said that the Amalekites, the Amaleks were nomads, they were moving from place to place. Kuti iwo ŵakopanga ŵana ŵa Israele yayi. The Amalekites were not afraid of the children of Israel. Kweni ŵakopanga ŵana ŵa Israele kuti ka ŵaŵenge ŵanjani. They were afraid to say, what will these children of Israel going to be? Ŵakopanga kuti ŵana aŵa ŵangarwa nase nkhondo yayi. They were not afraid that the children of Israel could defeat them. Kweni ŵakopanga kuti ŵati ise ngati malo agha ghakuti tikuryesa viŵeto vithu, They were afraid that with this land, which is where we feed our animals, iwo nawo aŵa ŵaryesenge penepapa, ndi para ŵakhazikika, The children of Israel will also use the same land, and if we let them settle here, ŵatitonderenge, tiŵenge titondekenge kurya nawo, kuryesa viŵeto vithu muno. our animals will not have enough to eat here. Ine nkhumba kuti nimfumbeni pano pa tchalichi, I want to ask you here, please, here at the Malawi Church, kujifumba na ine ndekha, and I'm asking this question to myself too. kuti kasi ise para tikujiwona, tikujiwona kuti ndise ŵanjani? When we look at ourselves, what do we see? What do we call ourselves? Kasi ise tikujiwona ngati ŵaAmeleki aŵa? Do we see ourselves as the Amalekites? Olo tikujiwona ngati ŵana ŵa Israeli? Or do we see ourselves as the children of Israel? Kasi ise tikukhumba kuti Yesu tende nayo? Do we want to go with Jesus, to walk with Jesus? Olo tikukhumba kuti tirwe na ŵana ŵa Israele? Or do we want to fight with the children of Israel? Ine nati nawona passage iyi yikanisambizga vinthu vingapo. After I looked at this passage, it taught me several things. That Chiuta wali nase nyengo zonse. That God is with us all the time. Na kuti para ise tajizomerezga kuŵa ku mbali ya Yesu Khristu, ya Chiuta, And that when we decide to be on God's side, titondenge nkhondo zonse izo Chiuta, izo tikumanenge nazo. we're going to be victorious in all the problems that we're going to face. Chiuta, nkhondo nja Chiuta. The battle is the Lord's. Ise tikwenera kuŵa waka ku side yake. We just have to choose to be on His side. Para nkhuyowoya ivi, nkhuyowoya kuti tikwenera kurwa nkhondo ise yayi. I'm not saying that we should not be fighting. Ise tikwenera kurwa nkhondo iyi. We have to fight the fight. Para ise, munthu wakwiza kwa ise wakutitangwaniska pa ukhaliro withu, If somebody is coming to us and creating problems in our lives, tikwenera kurwa nkhondo iyo. we have to fight that fight. Para munthu taruta ku chipatala watiphalira diagnosis iyo njakuti ndiyo yayi, When we go to the hospital and the doctor gives us a diagnosis that seems like this is not it, ise tikwenera kurwa nkhondo iyo mu mapemphero ghithu. we have to fight that fight in our prayers. Para ise tikuwona kuti mwana withu wakusowa, When we see that our child is getting lost, tikwenera kurwa nkhondo iyo. we have to fight that fight. Para tikuwona kuti banja lithu lagwedezeka, When we see that our family is being shaken, tikwenera kurwa nkhondo iyo. We have to fight that fight. Para tikuwona kuti tikuwerera mu chikhristu chithu, When we find out that we are going backwards in our Christianity, tikwenera kurwa nkhondo iyo. we have to fight this fight. Kweni fumbo ndakuti kasi ise nkhondo iyi uku tikurwa tingapanga vinthu mwa mtundu uli? How can we behave? The question is, how can we behave while we are fighting this fight? Chakwamba is kulondezga God's plan. The first thing we have to do is to follow God's plan. Kulondezga nkhongono ya Chiuta njakuti ise tijiŵike mu ndondomeko iyo Chiuta wakukhumba kuti tiŵe. Following God's plan means that we need to line up ourselves in where God wants us to be. Vesi 8 iyo wanguŵerenga Talumba, Verse 8, which was read by Talumba, yikutiphalira ise makora nkhanira umo ise tikwenera kukhalira. shows us very well how we need to behave. Moses na Joshua wose ŵakamanya kuti kasi ndondomeko iyo Chiuta wanipangira njakuti uli. Moses and Joshua all knew the program that God had made for them. Moses wakaŵa mlongozgi. Moses was a leader. Joshua wakaŵa one of ŵana ŵa Israel. Joshua was one of the children of Israel. Na mlenji Moses wakamuchema Joshua. In the morning, Moses called Joshua. Iwe Joshua, tisangira ŵanthu ŵakuti ŵakatirwere nkhondo. And he said to Joshua, "Joshua, find some people to go and fight for us." Joshua wakazomera. And Joshua said, "I will." And nkhondo iyo ŵakatonda. And in that battle, they won. Nkhukhumba kuti nimumasulireni kuti And I want to explain this to you to say nkhondo iyo yikaŵa ya njani? Ya mweneko Yehova. That this battle belonged to God. Ŵanthu ŵaŵiri aŵa wose ŵakaŵa nthumwi zakutumika kukarwa nkhondo iyo. These two people, Joshua and Moses, were just sent to fight for God. Wose ŵakarwanga nkhondo. They were both fighting. Munyake wakarwanga nkhondo ya uzimu. Somebody was fighting the spiritual war. Munyake wakarwanga nkhondo ya in the natural. And someone was also fighting the physical war. Tose pamoza, All of us together, Chiuta wakutipa nkhondo kuti tirwe. God has given us the battle to fight. Kweni kutonda nkhwake. But the victory is His. Ise tose tikwenera kuŵa part and parcel ya kurwa nkhondo iyo. All of us have to take part in fighting this battle. Panji ku uzimu, Maybe in the spiritual sense, or kuvwira mu ndondomeko ya zuŵa na zuŵa. Or helping in the physical movement of things on everyday basis. Mwahuno tili pa lesson quarterly, Uncle Tawonga said something icho changunikondwesa chomene kuti ŵakuŵa ngati ŵakupulika upharazgi wane. Today in our quarterly lesson, Uncle T mentioned something that interested me that relates to my sermon. Kuti Chiuta wakutipa matalenti ghakupambana-pambana. That God gives us various talents, different talents. Na nkhongono zakupambana-pambana. And the power also that He gives to us is different. Nkhongono iyo Chiuta wakupereka kwa ise, The power that God gives us, vyawanangwa ivyo Chiuta wakupereka kwa ise, the gifts that God gives to us, vililiko kuthuska ntchito ya Chiuta. They are there to raise the work of God. The talents awo Chiuta wakutipa, The talents that God gives us, ghaliliko kuti kuvwira vitumbiko ivyo Chiuta wakupereka kwa ise kuti tithuske ntchito yake ya Chiuta. They are there to bless us so that we can work the work that God gives us. Nayowoya kuti pali nkhondo ziŵiri. I've said that there's two kinds of battles. Ya uzimu, The spiritual one, and nkhondo ya kuvwira ya kwa zuŵa na zuŵa. And the physical one. Mozesi wakaseŵeranga nkhondo ya uzimu. Moses was fighting the spirit. Wali pa phiri para wakakwezganga mawoko ghake mu kupemphera kwa Chiuta. When he was on that hill, he would raise up hands praying to God. Para iyo mawoko ghara ghakakhiranga, When the arms were going down because he was tired, ŵana ŵa Israele pasi para ŵakaluzanga. The children of Israel were losing. Kweni para ŵati wakwezge mawoko ghake mchanya, But when he raised his hands up, ŵana ŵa Israele ŵakawinanga. The children of Israel were winning. Ise tikwenera kuvwira ulongozgi uliwose uwo ukuperekeka. We have to help with every leadership that is there. Chifukwa ulongozgi uwo Chiuta wapereka Because the leadership that God has given, ukuŵa ulongozgi wakuti ŵarwenge nkhondo ku uzimu. it is the leadership that's going to fight the spiritual battle. Para ise ŵakutipa ntchito, When we are given something to do, tiyeni tivwire na mtima wose. let us help with all our heart. Chifukwa mu kupanga ntchito zangati ni izi, Because in doing these kinds of works, Chiuta wakawona Joshua kuŵa mlongozgi wa ŵana ŵa Israeli. Joshua can become a leader for Israel. Nkhumba niyowoye kuti I want to say this: kutonda victory, kukwiza mwa kujipepura. It comes through you humbling yourself. Para ise tajipepura, When we humble ourselves, Chiuta will validate us and know kuti tili ŵakwenerera pamaso pake. God is going to validate us and know that we are proper in His presence. Na kuti pa nyengo yake iyo yikwiza, And that at a given time, Chiuta wazamkusankha kuŵa mlongozgi wakwenerera. God is going to choose you to be the leader. Chiuta wazamuponoska ŵanthu kufumira mwa iwe. God is going to save people through you. Uyu yachiŵiri njakuti ise tikwenera kuvwira mu kutonda uko. The second thing is that we are supposed to help in this victory. Chakwamba nchakuti tikwenera kuŵa mu ndondomeko ya Chiuta. The first thing is that we need to position ourselves in where God wants us to be. Chachiŵiri is kuti ise tipereke sapoti iyo njakwenerera kuŵa nayo. The second thing is that we need to give the necessary support. Moses wakaruta pa phiri pachanya. Moses went up onto the hill. Wakaruta na ŵanthu ŵaŵiri. He went there with two people, Aaron Aaron na Hur. And Nahum. Ŵanthu ŵaŵiri aŵa ŵakaruta kumuvwira Moses pa phiri para. These two people went to help Moses there on the hill. Nawoso ŵakarwanga nkhondo. They were also fighting. Kweni nkhondo iyo ŵakarwanga iwo njakuvwira Moses kuti wapereke sembe kwa Chiuta. But the fighting they were doing is to help Moses so he can pray to God. Nyengo zinyake mu kuvwira tikumanya yayi icho tikuchita. Sometimes when you are helping, you might not even know what you're doing. Kweni para ukuvwira chinthu Chiuta wachitumbika, But if you are helping something that God has blessed, uli mndondomeko ya Chiuta. you are doing something that God wants you to do. Chaumaliro, The last thing, izi Chiuta wakupereka kutonda kuti liŵe bambiro lakuti uzakaligwiriske ntchito panthazi. God gives you victory so that it's something that you are going to remember sometime in the future. Mu scripture reading iyo Tapiwa wanguŵerenga, In the scripture reading that Tapiwa read, ŵakuti, "Moses, lemba chinthu ichi, Moses was told to write down this thing so na kuti chiŵerengeke kwa Joshua." so that it could be read to Joshua. Ine nati naghanaghana, nkhawona kuti panyake chifukwa chakuti Moses wakasambizgika mu sukulu ya Farao. When I looked at this, I said, maybe because Moses went to the schools that was run by the Pharaohs, Enya icho chingaŵa chakwenerera. maybe it is important that he wanted to do that because of that. Kweni ine nati naŵerenga na kuti umo nkhavumbulikira mazgu agha, But when I was reading this word, the way God revealed it to me, is that ise taŵanthu is that we as a people, tikwenera kulembanga masitore gha ŵanyithu ghaweme. we need to be writing good stories of our friends. Chifukwa masitore ghenegha agha tikulemba gha ŵanyithu, Because these stories that we write about our friends, ndiwo ghaŵenge ghakutonda panthazi pithu apa. they are the ones that are going to be victorious in the future. Even nyengo ya sono para tikukapenja ntchito, Even now, when we go to look for jobs, ukwamba kupenja kuti kasi nachitanga vichi kumasinda uku? you look back and say, "What have I been doing behind here?" Nkhagwirapo ntchito apa. I worked here somewhere. Nkhagwirapo ntchito apa. I also worked here somewhere. Apa ŵakantora makora cha apa. Here they did not treat me well. I don't need to put ichi mu resume yane. I probably should not include them in the references here. Chimozimozi, history yangati ni iyi, resume yangati ni iyi, In the same way, this type of resume, ise ngati Ŵakhristu, we as Christians, tikwenera kulembanga ma resume gha ŵanyithu ghaweme. we need to write good resumes for our friends. Chifukwa para talemba story yiweme ya ŵanyithu, Because when we write a good story of our friends, tatonda mwa Yesu Khristu. we have been victorious in Jesus. Fumbo lane laumaliro ndakuti, My last question is this one. kasi imwe mukukhumba mulembe story uli ya Yesu Khristu? What kind of story do you want to write about Jesus? Moses wati watonda nkhondo iyi, After Moses had been victorious in this battle, wakalemba kuti Chiuta nkhutonda kwane. he wrote to say, "God is my victory." Wakalemba kuti Chiuta nkhutonda kwane. He wrote that God is my victory. Imwe na ine, You and me, kasi tikukhumba tilembe story uli ya Chiuta? what kind of story do we want to write about God? Ili ndilo fumbo ilo nkhumulekani nalo nyengo ino ya sono. This is the story that I'm leaving you with at this point. Ine pempho lane ndakuti, And my prayer is this, kuti tilembe kuti Chiuta ni chatonda withu. that we are going to write that God is our victory. Na kuti mu kutonda kwenekukuku, And that in this victory, ise tiŵenge ŵakwenerera pamaso pa Chiuta. we are going to be found holy in the eyes of God. Tikwenera kujipepura. We have to humble ourselves. Chifukwa mu kujipepura umo, Because in humbling ourselves ndimo Chiuta wakurwera nkhondo. is how Jesus fights his battles. Nkhondo njithu yayi. The battle is not ours. Nkhondo nja Chiuta. The battle belongs to God. And para ise tili kumphepete kwake, And when we are on God's side, ise tayamkutonda. we are going to be victorious. Ndilo pemphero lithu la mhauno ilo. This is my prayer today. Amen. Amen.